Ko taufenaso, ko te Speaker, ko te Minister of Social Services, ko Telava Tevasa, o Vave Vasa Founuku. Ia ko faletua latou konā ko olo aka nei ki uta i te step. Ko aliki o te fenua tatou ko Vaitupu. Ia, me na te malaga Funafuti tena ko kamata na o tali aku ki. Ko kina teni ko Vaitupu. Ko te Vaitupu tena, ko Ioane tena. O fakatalofa ki luga i te aina mo aliki te fenua tatou ko Vaitupu. Ko Ionatana, faletua, te fenua tatou Funafuti ko Falefaea. Ia ke oko foki luga i sui ko Toalipi Lauti o te fenua tatou ko Funafuti. Mo tenei tatou tokouke o tino te fenua tatou ko Vaitupu ke oko ki luga i tamaliki, tamaliki akoga mai Motufoua. Konā katoa ne mai o fakatalitali e latou kolā ne au mai i luga i te vaka tenei, kae maise te ulu o te malo, o te Speaker, o te Minisita. Ia ke oko foki loa ki luga i te kaumalaga o te fenua tatou ko Funafuti. Ko i takitaki e loa te kagaka i tai nei i te maneapa tenei o te fenua tatou ko Vaitupu ko Anipule.